Программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт! Дженыта талуння темаэз йылісь. Округлӧн юралісь чулӧтіс пресс-конференция. Кудымкарӧ вовлісӧ ГТРК-ись юраліссез. Кар кузя муніс телевизионнӧй автопробег. Коми-Пермяцкӧй округлӧн делоэз сьӧрті министерствоын чулаліс пресс-конференция. Медодзза юасьӧм, кӧда вылӧ сувтчис округлӧн юралісь, вӧлі йитӧм туйезлӧн ремонткӧт. Кыдз пасйис Виктор Рычков, таво ремонттэз вылӧ сьӧмыс сетӧм миллиард рубся унажык. Это почти кыкпӧв унажык, нежели вӧлі мӧйму. Эта деньгаыс видзӧм кыдз федеральнӧй, сідз и региональнӧй туйезлӧн ремонт вылӧ. Что касается приведения дорог региональных в нормативное состояние, то здесь выделено 730 миллионов рублей на эти цели. Основные работы проводятся на участках Сергеевский — Гайны, Кудымкар — Пожва, Юксеево — Коса и Кудымкар — Юрла. Из этой суммы, 730 миллионов рублей, более 12 миллионов рублей выделено на то, чтобы привести в нормальное состояние мостовые переходы на участках ремонтируемых дорог. Таким образом, за счет средств краевого бюджета у нас сегодня уже обновлен асфальт на протяжении более 30 километров на отрезке Кудымкар — Пожва. Если кто-то ездит в ту сторону, увидит, что сегодня обновлен полностью асфальт до Юсьвы, чуть далее Юсьвы. И второй участок дороги здесь обновляется, значит, в районе села Купрос. Ремонтнӧй уджжезлӧн сезон эз эшӧ помась. Средствоэз, кӧдна вӧлісӧ сетӧмӧсь этна уджжез вылӧ, лоасӧ видзӧмӧсь ас кадӧ да колана мог сьӧрті. В данный момент идут работы по обновлению асфальта на участке Юрла — Кудымкар. Здесь от деревни Остров в сторону Белоева. И проведены серьезные работы, ремонтные работы на участке Юксеево — Коса. Мӧдік юасьӧм вӧлі йитӧм экзаменнэзкӧт. Округлӧн юралісь керис итоггез школаэзын выпускнӧй испытаниеэз сетӧм сьӧрті. Кыдз и быд год, велӧтчиссез бытшӧма сетісӧ обязательнӧй экзаменнэз. Роч кыв сьӧрті показателлез таво лоисӧ вылынжыкӧсь, нежели мӧйму. Также сдавали два экзамена основных, обязательных, и по выбору. В общей сложности у них 11 предметов. Выше среднекраевого показателя у нас получились показатели по химии, биологии, английскому языку. Министр кыввез сьӧрті, оз вермы не радуйтны сія, мый ӧкмысӧт классэзісь велӧтчиссез экзамен сетӧм понда бӧрйисӧ коми-пермяцкӧй кыв. Средний тестовый балл по коми-пермяцкому языку составил 57 баллов. Самые высокие показатели по знанию коми-пермяцкого языка продемонстрировали выпускники Ошибской школы — 74,4 балла, Сепольской школы Кочевского района — 73,6 балла и Егоровской школы Кудымкарского района — 70,2 балла. Качество знаний, а это те, кто сдают экзамен на 4 и 5, школьную оценку, если переводить, по коми-пермяцкому языку в округе составляет 81,2 балла по итогам результатов экзаменов. Это приличный, очень высокий показатель качества знаний. Медшӧр темаэз видзӧтӧм бӧрын округлӧн юралісь ответитіс журналисттэзлӧн юасьӧммез вылӧ. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Пермскӧй краевӧй телевидениелӧн юбилейлӧ козьналӧм автопробег муніс Кудымкар кузя. Участники автопробега, посвященного 60-летию Пермского краевого телевидения, прибыли в Кудымкар. На повестке дня в Министерстве по делам Коми-Пермяцкого округа развитие цифрового телевидения в регионе. В первой декаде января планируется масштабное отключение аналогового вещания в районах Прикамья. Совсем немного времени остается, чтобы успеть жителям перейти на цифровое вещание. Для этого необходимо приобрести дополнительное оборудование: DVB-T2 тюнер и комнатную антенну. Первый этап пройден, 10 общероссийских каналов с высоким качеством изображения, бесплатных, сегодня доведены до подавляющего большинства жителей Коми-Пермяцкого округа. Люди большей частью уже привыкли. В том числе в первом мультиплексе жители региона могут смотреть программу регионального вещания «Вести Пермь» на телеканалах «Россия-1» и «Россия-24», в том числе этот выпуск. Кроме того, ежедневно идет работа по тестированию оборудования второго мультиплекса. Это еще 10 каналов в отличном качестве появятся в округе. В полном объеме вещание второго мультиплекса мы планируем запустить в декабре текущего года. На текущий момент мы завершаем работы по настройке одночастотных зон второго мультиплекса. В этом году также исполняется 25 лет кудымкарскому филиалу ВГТРК. Новости на национальном языке жители округа видят каждый будний день. На встрече с коллективом говорили о предстоящей модернизации оборудования как теле-, так и радиовещания. Радиовещание перейдет на FM-диапазон наконец-то у нас в Кудымкаре. Ну и в части модернизации, части телевизионной коснется прежде всего задач перехода на широкий формат. То есть на формат 16:9, на формат высокой четкости. На данный момент программа «Вести Кудымкар» идет в аналоге. С его отключением все объемы национального вещания будут сохранены. Наша задача — сохранить это вещание, даже не просто сохранить, а даже приумножить. При этом надо понимать, что необходимо развивать и современные технологии, и интернет, и социальные сети, и у радио в Коми округе есть потенциал. Ну и, конечно же, телевизионный тоже формат необходимо сохранять. Что же касается второго мультиплекса, на данный момент 20 каналов уже могут смотреть более 70% населения региона. До конца этого года цифра составит 100%. Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, «Вести Пермь». Август 27-ӧт лун шуӧм российскӧй кинолӧн лунӧн. Кудымкарын Лихачёв нима библиотекаӧ корӧны видзӧтны выставка, кӧда лӧсьӧтӧм кино вежалун кежӧ. Эта выставка тӧдсӧтӧ медтӧдчана морттэзкӧт, кӧдна йитӧмӧсь кинокӧт, ны оланкӧт да уджжезкӧт. Сегодня особый, наверное, день для многих и многих миллионов наших телезрителей, для всех актеров наших великих, для режиссеров. Сегодня день, Всероссийский день кино. И наша выставка называется «Магия кино». Ну, в общем-то, мы старались немножко рассказать о ней, об истории фильмов, об актерах, о режиссерах. Выставка вылын паськыта мыччалӧмӧсь важ да ӧнняся кинематография сьӧрті книгаэз, журналлэз да мӧдік литература. Кыдз висьтасис библиотекалӧн уджалісь, ӧктӧм источниккез пыдына осьтӧны российскӧй кинолісь история. Мы предоставили нашим читателям немного книг. Это совсем немного, неполный наш фонд, о великих режиссерах, о великих актерах. Вот, например, новая книжечка, видите, такая хорошо иллюстрированная, Нонна Мордюкова. Это второе издание. Первое издание вышло немножко в другом виде. Вот. Но эта книга пользуется большой популярностью. Кудымкарскӧй районісь Кувинскӧй загороднӧй лагерын мунӧ челядьлӧн шоччисьӧм понда нёльӧт смена. Не сэтшӧм ылын ни виль велӧтчан год, и челядьлӧн гожся каникуллэз локтӧны асланыс пом дынӧ, а Кувинскӧй лагерын некӧр гажтӧмтчыны, мунӧ нёльӧт смена. У нас уже идет последняя, четвертая смена лета 2018 года. Смена у нас многопрофильная. Название смены «Перекресток пяти дорог». В чем уникальность данной смены? Это в том, что у нас действуют четыре отряда по разным профилям. Мийӧ пыралім быд профильнӧй отрядӧ да видзӧтім, кыдз нылӧн чулӧтчӧ луныс. «Вести Кудымкарлӧн» съёмочнӧй группа лоис бур гӧсьӧн корреспонденттэзлӧн отряд понда. Мийӧ тӧдсӧтім челядьсӧ тележурналистлӧн уджкӧт, висьтасим, кыдз колӧ гижны текст, снимайтны видеокамераӧн, мый сэтшӧм стендап. Сідзжӧ пыралім кадеттэз дынӧ. Полный разбор автоматов. Кирилл Головин торйӧтчис, мый сылӧ лагерын бура гленитчӧ, отрядыс дружнӧй, а сетӧм виль знаннёэс бура ковсясӧ оланын. В лагере мы уже неделю. За это время мы научились быстро собирать магазин и разбирать, собирать автомат. Вчера, говоришь, какую-то интересную игру играли. Что за игра? Приезжали играть. Это что-то было похожее на войнушки. Автомат с лазерами. На голову мы одевали датчики, и в эти датчики нужно было попасть с лазера. Туристтэз мыччалісӧ, кыдз колӧ сетны медицинскӧй помощь подручнӧй материаллэзісь. Колӧ висьтавны, мый челядьлӧн доврачебнӧй отсӧтыс петӧ чожа да бытшӧма. А вот творческӧй отряд не весь шуӧм сідз. Челядь сэтчӧ ӧксьӧмась гажаӧсь, визывӧсь. Сейчас мы делаем обереги, куклы-обереги. А поподробнее про эту куклу, как ты ее делаешь, какие материалы ты используешь в этой работе? Мы сделали уже девочек, куклы. Мы использовали ткань и вату. Дни у нас в лагере проходят весело. Мы участвуем, у нас проходят мероприятия, спортивные бывают тоже игры. Так, а с кем подружилась, как тебе отряд? Отряд у нас очень дружный и хороший. Все ребята подружились друг с другом, хорошо общаемся. Кувинскӧй лагерын челядь лоасӧ эшӧ неделя. Нія ештасӧ бура шоччисьны, тӧдны уна вильсӧ, бурсьӧтны здоровье и виль велӧтчан год кежӧ локтасӧ виль выннэзӧн. Профильнӧй сменаэз лагерын пондасӧ чулӧтчыны и одзлань. Надежда Климова, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». И медбӧрья сюжет миян лоас мастерица йылісь, кӧда висьтасьӧ аслас творчество йылісь. Ӧні бӧра на сьӧдсӧ, чтоб рисунокыс шогмис. Щас зелёнӧйнас, сьӧдыс куас ӧтяс кыдзи мунӧ вон. А сэсся на бӧра ӧні вот этчӧ сьӧднас быдсӧн мунны. Аслас творческӧй процесс йылісь висьтасьӧ миянлӧ мастерица. Эта уджкӧт рукодельница тӧдса уна год ни. Сы киэзӧн вӧлісӧ керӧмӧсь быдкодь басӧк торрез, кӧдна гажӧтӧны керку пытшк. Ме вот вышивайта, гӧрдззися, томсянь ме сійӧ, томсянь сія менӧ кыскӧ, ме сійӧн ова. А ме висьтава, томсянь, вот сійӧ челядьсӧ быдті, нем эз вӧввы босьны да, асьным ачым гӧрдззывві, пидзӧссяныс да мый да мыйкӧ керкуэз да, ну, всякӧй ӧнтӧ эсӧ гӧрдззывві, нывӧ гӧрдззывві, а ӧні уна всякӧйыс валяйтчӧ да вот гӧрдзза, чтоб эз валяйтчы тряпьёыс, половиккез. Кыдз шуӧ Вера Ивановна, серӧтчӧмтӧг да гӧрдззисьӧмтӧг сія овны оз вермы. Эшӧ мамыс сійӧ тӧдсӧтіс этна кужӧммезкӧт. Горт гӧгӧрын бергавтӧн думайтӧ виль схемаэз йылісь и кыдз нія пондасӧ видзӧтчыны паськӧм нето чышкӧттэз вылын. Мастерица шуӧ, что эттшӧм уджкӧт сія некӧр оз янсӧтчы. Ме гӧрдзза, и меям сія, вот кӧр гӧрдзза, ме сійӧ думайта, мый гӧрдззыны бӧра на. Вот этӧ ме ӧні кери. И вот думайта ме, этӧ гӧрдзза и мый мӧдікӧ керны вот сы коста. Чтоб мыйкӧ ачым, вот этна ачым думайтві, кӧдӧ интернетвӧ да, кӧдӧ интернетсис, вот ичӧтик теписёккез ме да интернетсис керві. Ассис керӧм уджжесӧ вузалӧ или жӧ козьналӧ матісь отирлӧ. Рукодельница не только серӧтӧ картинаэз да гӧрдззӧ половиккез, но и пасьтӧтӧ быдсӧн семьясӧ. Паськӧм коласын ӧшалӧ не ӧтік ас керӧм кофта. Но сія важын ни этӧн занимайтчӧ. Ме кыдз шыдӧ да прокодыса, та быдкӧ сія пуксяс да. Гӧрдззӧ и гӧрдззӧ, мый, ась гӧрдззӧ. Басӧка шогмӧ сывӧн. Друзья шуӧны, что кыдз музейӧ воктімӧ, это вот тай картинаэз ӧшвӧма да. Сійӧ тӧ друзьяэс мем оз вӧв, вон сылӧн аслас жӧ подругаэс вовӧны да, не, сійӧ, о господи, ошкӧны, шуӧ, ой-ой, шуӧ, Вера Ивановна, сія миян тшӧтш сэтшӧм мый керсьӧ. Молодец, шуӧ, сэтшӧм шогма. Одзлань планируйтӧ кыйыштны половиккез, гӧрдззыны тӧв кежӧ носкиэз да теписсез, а сідзжӧ жӧникыслӧ кофта. Эта быдӧс ас киӧн керӧмыс буржык да сьӧлӧм понда донажык и шонтӧ буржыка. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». И эта вылын миян талун быдӧс. Вились пантасямӧ ашын рытнас. Быдӧс бурсӧ, адззисьлытӧдз.